Das nächste Gutzle hat auch mit dem Armin zu tun. Der Armin war ein Säckel, also ist ein Säckel. Und für mich nicht mehr existent, aber er hat natürlich, wie jeder Säckel, hat auch der Armin eine gute Seite. Der Armin hat ein unglaubliches technisches Verständnis gehabt. Das heißt, sie haben ihm ein Problem gezeigt, der hat ein bisschen die Augen zusammengekniffen und sofort gewusst, woran es liegt. Und ich weiß das deshalb so gut, weil ich mal so eine Situation hatte, wo ich gesagt habe: „Mensch, Armin, mein Käfer läuft nicht mehr. Guck mal, ob du rausfindest, woran es liegt.“ Jetzt hat er sofort, ohne nachzudenken, hinten aufgemacht. Beim Käfer ist er immer da hinten. Hat schon mal eine gewisse Expertise bewiesen. Und dann guckt er rein in den Motorraum, kneift die Augen ein bisschen zusammen und hat sofort gewusst, woran es liegt. Und was mich völlig überrascht hat, in Form eines Gutzles hat er mir diese Fehleranalyse weitergegeben, basierend auf einem Udo-Jürgens-Stück. Man sieht's, man sieht's, man sieht's, wenn de auskennst, na siehst's, na siehst's, na siehst's, dei Getriebe ist heh, so heh, man sieht's, ist heh. Sei nicht traurig, ich tausch das morgen aus.